Aphrangsi neli nangtum aphan Hemphu Jisu Khristo akepajok Arnam akanghon karjong kangthir akeja abang amen pen kanghon akardom pajirlo. Kardom. Pini neli nangtum pen kachethan kangtung alam ke pap anam kituji aphan kevang. Lapusi labangso alam itum kachiniji aphansi neli nanglitum along cheklanglo. Arnam pap anam ke tuvek nangji pusi alangli hukum pitanglo. Tuvek nangji. Lalo pap keklem abangphutin atum an ke akeheno kachoklem adai anam ke amethang akarjong lapen amethang a-ok thivek nangji. Lake Arnam si pulo. Neli pupelo. Lasi itum chini pap keklem atum an adai do, atum an ke lake ahasti do. Aron kaphangno atum an aphan ke lake adai do, ahasti do. Lasi neli theklonglo, arjulonglo. Karbi akhei atum ta labangso aron do, labangso aron kekroikre atum aphan ke alanglitum aphan kithi do. Anam pinei do. Jongsi komane abang jongsi, komane angjirpi aphan, komane arloso aphan, kopine jongsi chonepchek, meklangno klemdetlo pulotangte, thangta pupe si, mo Karbi Langpi ok kepru do abang ke phan pardongpo, pathipo. Lake Rengbonghom aron ajutang thikthe aphrang alamlo. Lapen aphi ako Rengbonghom ahut ajutang thikdet pen aphi non abang ke last name tangte baisa klemdet pulote, alanglitum aphan ro rak parlin parloji akan avesi. Lapen kove alangchosi rat atum an ingthokji. Lapen mane abang jongsi baisa klemdet pulotangte, ba kopine ke achokche dokok pulotangte, inghoi athak lapa laha kesuset chorsi pangniji. Kechokche keklem atum aphan ke anam do. Alangli anam tuvek nangji. Arnam ta pulo. Mane abangsi pap klemdette alangli thivek nangji. Arnam amethang araje pen monit aphan thipdet pen aphi, Arnam labangso kethiptang amonit lapen arloso aphan alangli kechengsi ahukum kipi ke lapuson helo. Arnam amethang araje pen monit pinchonglo. Labangso pinchongdet pen aphi alangli labangso apinso lapen arloso aphan alangli labangso ahukum pisi pulo. Nanglitum aphan bari along kedo kadokave athengpi athe chotame, bonta meheno agyan athengpi athe chori. Arnam latum aphan laso ahukum pilo. Labangso ahukum ke alangli sodak pensi pilo. Chori. Latum ason chodetlo pulote alangli lasonsi kipudak do. Kecho arni pen mamat nang thivekpo. Kecho arni pen mamatsi nangli thivekpo. Labangso ahukum si alangli latum aphan pidetlo. Lapen hadak pedolo. Lasi halabangso ahut alanglitum Arnam ahukum, kepitang ahukum kekroiji aphan patoitesi, kroi ingtungtedetsi, Arnam pirthe athak kedo-an amar aphuthak kangsai pedokoklo. Pirthe along kedo-an amar aphuthak akangsai pedokoklo. Alanglitum labangso ahukum kroikre pen apot, chori pu chodet apot, klemri pu klemdet apot, pirthe athak ke akangsai vang nangkoklo. Lata latum banghini aphan chokali angkangpi kapinchong amar an aphuthak. Kecheng angdengpi kethom alongsi itum aphan labangso alam itum athanlo. Arnam ahukum kekroi kapatoite pen apot Arnam pirthe athak kedo amar an aphuthak alangli akangsai pedolo. Isi phirui aphan dak pen langdamlote, phirui ta aphrang ke apok pen le krim kali, akengsi kedam. Dak pen ateng pulote, matha dam pamelo tangte, Phirui aphan pisi pulo. Kapangreng api an angbong apar. Lapen nampi api an angbong apar nang ahirjuno kepho abanglo. Naphrang akemedam. Dakulang sina. Nangpok pensi nangdam nangpo. Nangpok pensi nangklim nangpo. Nangkai si ke nang longle aduk si cho nangpo. Phirui ke lasi longle aduk pini anta cholo. Ipo nang longle thak si keklim ke. Aphrang keklimkle, ladak pen langdamte, alangli akeng si kedam. Bonta, alangli pap atovar kejapon apot. Alangli methang amat pap atovar kejapon apotsi, kapaklo apotsi, adai kenanglo, nangkemedam lo ke, keklim nangpo. Laso thaksi ako, Arnam kapinchong amonit, pinso aphan pisi puthulo. Angnepi kethom krepho along. Pinso pen keplang asomar anke lapi an atum angbong pen hotur cheplangpo. Lapusi latum ke aphu thengpo. Akengti archupo. Latum angbong ke dorap un-edetpo. Chilem rui un-edetpo. Nangli chilem rui sitame, nangli ning arlo ke kaphere dopo. Laso alam abang ke Arnam si pudet tanglo. Pi apot ma? La banghini, monit lapen jontu angbong anta. Thengpi lapen thengphang anta, botek lapen oso anta kachephere seroi saidelo. Arnam akangsailo. Pap keklem pen apot. Inut amonit pap klemlo, la kadokave atum aphan akangsai padolo. Lapen ako puthulo, nang pen apot longle pahirjunolo. Longle anta ahirjuno do-etlo. Laso thakthaksi, nangli pen ajoksi, nangli chepaduk krup matiklo. La-ante te cholongle. Ane san te cholongle nang. Dukde te. Nangli ingsu arhang ajoksi nangdam nangpo, klem nangpo. Ingsu sakpo, tumlutpo. Thengpi arong athe. Lahei si cho nangpo. Nangli cho nangji. Pini ta thengpi arong ahe athe si ili cholo. Kalima. La kadokave la pinso abang aphan ta la pap keklem pen apot. Arnam pen kisui apot. Halabangso kisui pen apotsi. Laso nangplanglo. Nang i-i buprup pe te nang cholongle. Longle along nang chevoivek nangji. Longle aduk apot, longle aduk along nangli chevoivek nangji. Badu amonit sitame pini. Etum thilolo tangte. Ha, sining le me kachephlong ta kali, kachepip ta kali. Longle thaksi cheplangji, daksi nang aduk lo chomi. Lapen longle cheplangdetji. Bibhup seta, alangli ke thusi, la longle cheplangdetji. Hadak thangta avedetji. Longle pen apar ke nangli theklong madetji. Lake pap keklem pen apot akangsailo. Pini latum phoveklo. Kalima? Arloso aphan pisi puthulo ante. Pinso aphan chot kali, phirui aphan chot ta kali. Pinso aphan chot kali, arloso aphan pisi pulo. Kecheng nebi kethom krethrok along. Osomar amahang kapathek ahut. Oso amahang kapathek ahut. Keso jasemet pa-ongpo. Sopik pensi oso chopathe nangji. Nang penan aphansi nangning do-eji. Pinso kepangri abersi do nangji. Lapen pi an atum ke apei cheplangji. Ahirjume ke dolo. Bonta akesung si kedo. Arloso atum sitame, penan duk an kesung chini pame. Oso amahang kethek kesung o chini pame. Bonta ning kechedok che-o-e. Lake Arnam si klemtanglo, kiputanglo. Nang penan aphan ning do-eji, pinso aphan ning do-eji. La-anta kechok ketheng ketur kesak pu chini. Bonta laphan lapinso aphan kedoji aphan ning hang-e. Osomar pathek sungpik, dukpik puta chini, bonta penan aphan, pinso aphan ning do-e. Lasi pini arni anta monit atum aphan tengnedet, akesung an tengnedetsi apenan aphansi chematha. Penan dode ho pu pedetlo. Neso chepadodelo ho pu pedetlo. Ako chepadoji aphansi alangtum ning hang. Lake Arnam ahirjume angbong pen adai abangke kesung lo. Pu pede joike ye pulo. Bari arlo pen Adom lapen Awa aphan ta phlungjuilo. Lapen nangli lapen neliphan ta Arnam amek angden pen phlungjuilo. Itum Arnam pen chelovinglo. Pi apotlo lake pap pen jo. Dak example ke lahenlo. Aaron lapen Moses ke Arnam kangvaitang amonitlo. Bonta latum Arnam aphan kekroikredet pen apot, lapen alangliphan aman pipedet pen apot, rat angno aman pipedet pen apot, alanglitum ke Arnam kechak alongle along ke dunlongledetlo. Nangtum ke achar pensi theklongchotpo pusi. Alangli ke la Kethan Angdengpi 32:51, 52 along nangtum lang theklongpo, achar pen nang theklongpo. Hadak nangtum lu dunlongle. Lapen ahok ta ahoklo, dunlongledetlo. Lasonsi Saul recho aphan ta alangli pulo thi nangji. Lapen thilo. Kopi apotsi kethilo pulo tangte, alangli ke Hemphu aphan kroithip thekthedet. Kroithip thekthedet. Hini abangke Saul recho ta kethi nang ke lahelo, Hemphu ahukum heihei kroikre. Hemphu aphan arjuje. Kethitang akarjong pen chingkisi kejaji kapangriji bor-ilo. Kethitang akarjong pensi chingki chethanlo. Pini itum along ta lason kethitang akarjong do. Itum akhei along ta do. Karjong pen chingki. Lodeppi pusi ipu. Karjong, kethitang karjong pensi connect korisi lam chingki. La Saul recho ta lasonsi klo. Laso apap klemdet apotsi alangli Arnam kangvaitang kebat arecholo lake. Bonta laphan ke pathilo. Laso alar ke Jesse asopo David aphansi ahemphu la kadokave an hodaidetlo. Alangphansi batdetlo. Kachinghon korte lapen jirpo atum. Itum jongsi Arnam pen chephelo te, itum jongsi Arnam aphan kroikredet pulote, ahukum kroikredet pulo tangte, Arnam itum aphan ta laisonpet aduk, adai anam envekji. Lake Arnamsi putanglo. Lasi badu tame keme ason keklemji kamathathip abangke rengji. Bonta badu tame kechokche akam keklembom pulo tangte alangli thivekji. Aning keheno amonit aphan Hemphu hijimlo. Aning keheno dak amonit aphan Hemphu ke hijimlo. Bonta kechok keklem abang aphan ke Hemphu chinghonlo. Amen. Nangli jongsi keheno klem pulote, nangli ke virvekji, thivekji. Aaron, Moses atum athi nangkoklo. Recho, Arnam kebat tang kangvaitang recho Saul thi nangkoklo. Pini thivek nangkoklo. Pi apot pap anam ke kithi. Itum pap klemlo apotsi thivek nangpo. Nangli chematha koi tame. Nangli jongsi keheno klemlo tangte, lapen keheno abang pulo tangte, nangli ke aduk, nangliphan ke aduk pivekji. Nangliphan ke ha aduk nangpivekji. Bonta nangli jongsi keme akamsi keklem, dhoromi abang keklem akamsi keklem pulote nangli jokplotji. Lake ahok alamlo. Sar Lamthe 11:19, 21 along nangtum langdam theklongpo, la nangli jokvekpo. Pi apot nangli dhoromi akam keklem, pi apot ma nangli ahok akamsi nangli klemlo. Lapotsi nangli ke jokvek. Abangphutin akai achethe nelongsi do pusi Arnam pulo. Nelongsi do. Nangli chethe, nangpo, nangpei chethe, nangsomar achethe anta nelongsi do pusi Arnam pulo Ezekiel angdengpi 18:4 along. Pap keklem abangphutin ke thi nangji, kithi nangji abang lo. Pap keklem abangphutin si kithi nangji abang lo. Lasi Arnam alongsi do, nangli pap klem lote Arnam ke nangliphan pathivekpo, pisungvekpo, aduk pivekpo. Ipot ma alangli alongsi nangli chethe ta do, neli alongsi chethe ta do. Badu amonit setame achethe chepading un-e, achethe chepathi un-e. Bonta Arnam akangsai ke lake un. Arnam ingsaivekpo. Keheno klem atum aphan ke dak ke kithi nangji abang lo pusi Ezekiel alo along itum aphan than. Lahelo inut amonit pen apotsi pirthe athak pap vanglo. Lapen alangli apap si kithi vanlo. Labangso apot kadokave amonit ta kithi nangji a-ot dolo. Pima kadokave amonit ta pap klemtanglo pusi Roma angdengpi pho, angdengso 12 along itum longlo. Pima pap anam ke kithi. Bonta Arnam akipi, akijoi pen itum akipi adan ke Hemphu Jisu Khristo pen kachelangpet pen ajok kijut un-e achethe helo. Roma angdengpi throk angkor thom along itum aphan thanlo. Kijut un-e achethe kelongji ke Jisu Khristo along anchotlo. Alangli pen kachelangpet atum si longchotpo. Alangliphan kekroi atum, kedeng atum si longchotpo pusi hastro ke itum aphan thandaklo. Alangli ningkan suri hini aphrang labangso apirthe athak ok nangcheplanglo. Nimsopi kangthir, Arnam aning kangsam lapen aning kedok abangpi Mary pen ajok pirthe athak amahang nangtheklo. Alangli kangsaiji aphan le pirthe athak kevang kali. Bonta kangbotang, kehenodak, kechokche, akam kachoklem, papi pu atum aphan kiri ra kapejokji si alangli ke laso pirthe athak vanglo. Alangli aron heihei kapevirji si alangli kevang kali. Vangvelo. Bonta aron alam heihei kapaplengji si alangli vanglo. Pini itum Karbi atum akangsai hala heihei kapavirji kali. Bonta kapaplengji aphansi vanglo. Halason keklemkle si Jisu Khristo aphan kekroi pen ajok akejok do, akediya do pu aphansi alangli vanglo. Hastro along thanlo, Jisu ke karjong kangthir keplang, kepleng a-oso lo. Jisu Khristo ke karjong kangthir pensi keplang a-oso lo pusi Joseph aphan than pachinilo. Joseph ke Mary aphan harailo. Bonta Mary ke aso dokoklo. Lasi Joseph aphan thanlo, lake nang aso ta kali, lake karjong kangthir pen aso pusi pulo. Lasi karjong kangthir pen aso. La amen nangli Jisu pusi ir nangji. Pima Jisu si amethang amonit atum aphan pap pen pejokji. Pap heihei pen pejokji. Alangli men Emmanuel pusi ir nangji. Emmanuel pu ke Arnam itum along do. Ahok lo. Arnam itum along do. Itum along Arnam along dolo. Itum kepejokji abang ke Jisu henlo. Hemphu Jisu Khristo amahang kethek pen ajok ilitum aphan isi ning theklong lapen chikiklong abirta keme ilitum aphan sining apherangke atum pen ajok ta ipitanglo. Itum aphan ining pethetanglo. Halatum pisi pulo. Phereri. Pima mathanon. Neli nanglitum aphan ning arong abirta keme vanlo. Lake kadokave arat atum aphan, kadokave arat atum aphan. Pima pini David arongsopi along, David akhei angbong arongsopi along nangtum aphan kapejok abang pirthe hachetanglo, alangli ke Hemphu a-Khristo. Labangso abirta keme ilitum aphan ipilo. Itum ning kethe avedet, itum kaphere, itum kathirik, lata pini sungdetnang, lasonta, nangli keheno klemdet pen apot, nangli nangbar ahe, nangli keheno klemdet apot, kachephere, kachethirik do, bonta. Dak pulo, ning arong abirta ke lahenlo, phereri, phereri. Nangli ning chirui ra Jisu Khristo aphan dengnon, Jisu Khristo aphan longdunnon, anke nangli akejok longpo pusi ladak Arnam alam along itum aphan thanlo. Pini nangli jokta sining apherangke atum aning arong kachipi ason athak, nangli ta ning arong kachipiji aphan ninghang ma? Nangli jokta Arnam aphan halatum along kerudunji ninghang ma? Alangtum aning arong ke lasonsi alangtum pulo: Kangtuinei adim Arnam adak atur, lapen kangtuinei asining athak Arnam adak atur, lapen pirthe athak alangli ning kedok amonit atum angbong ning kangsam pado nang. Ning kangsam arecho. Ning kangsam kevan abang, amahang kethek arni aphansi Christmas arni kethe, Bordin pusi pudetlo. Lasi labangso arnisi tekela atum labangso abirta keme vanlo, phereri. Neli nangtum aning arongpik abirta keme vanlo. Pima pini, David arongsopi, nanglitum aphan kapejok abang pirthe hachetanglo. Alangli henlo Khristo lo, Messiah lo. Alangli henlo Emmanuel lo, itum along kedoklong Arnam lo. Alangli henlo kapejok abang lo pusi atum birta thanlo. Lapen atum aning arongpiksi labangso Arnam aphan kero alun lunsi sining chedamlo. Lahenlo Christmas la. Bonta labangso arni, Christmas arni akatalondun ke plengpedetjilang jongsi nanglitum la Hemphu kethan, la keplangtang alam Bethlehem arongsopi along non mamat le langdamde te, lapen damserakre te, ridamde te, nangli laso aso thi-i longledetji. Lapen nanglitum Arnam aphan ro lapen anong ta pethe thekthedetji. Anke nanglitum ning kangsamse pensi chevoi nangpo. Pima nangli kapejok abang aphan longledetlo. Lasi pap anam ke kithi. Kri kapejok abang kelonglelo tangte lake pap lo, pap anam ke lake kithi lo. Bonta Arnam akangjinso ke kejut ne achethe lo. Halabangso abang ke Jisu Khristo henlo pirthe kacheji aphan, pirthe athak alangli ok nangplangsi Bethlehem arong chainong aroi along alangli mang theklo. Lasi pining nangli ningkan 2022 aningkan nangli kopulo kolo puson pensi nangli kapejok abang, ning kangsam recho, itum along doklong Arnam aphan amahang kethek arni katalonji aphan nangli chepathiklo ma? Kosonsi nangli chepathiklo ma? Hemphu kethantang, la keplangtang alam non mamatsi nangli ridamsi, damseraksi, ridamsi kapalongji aphan nangli nangbarpo ma? Meresak kevi atum jongsi damdedet te, alangtum longledetji apotlo. Alangtum pulo, chepulo, damserak lonang, Hemphu kethantang alam pen apo damserak lonang, lapen damlo, lapen rilo, lapen longlo, lapen atum aning arong pen nangchevoilo. Anut kaprek mathanlo, kadokave atum manghupronglo. Lapen laso aso alamjir nangli jongsi longlo tangte, ridamsi longlo te, nangli anut kaprek aphan ta, nangli kelongtang aning kangsam, nangli kelongtang aning arong, labangso alam thansi kevi atum thanlo, monit atum manghupronglo, lason thakthaksi nangli ta anut kaprek aphan thansi atum ta labangso akam manghuprong pen, halatum ta nangli along alangliphan kero lapen anong kapatheji aphan nangli halatum aphan ta thandamji ma? Laso pen ajok anut kaprek atum jokta, nangli lason thakthaksi Arnam aphan ropo lapen anong pathepo. Pi apot ma, nangli longlo apotsi, nangli chehoklo apotsi, thekkere atum halabangso kelong apotsi alangtum ta ning arong pensi chevoilo. Lapen nangli ning arong pensi alangtum Hemphu aphan rosi aman apeng adan pilo. Nangli Jisu Khristo amahang kethek arni nangli kopilo keponpiji? Kopi adan lo keponpiji? Kopi adansi nangli cheponpipo ma? Alangliphan chepanongpo ma? Nangli pini chemathatha. Bordin arni nangli pisi Jisu amahang kethek apot Jisu abang keponpipo ma? Jisu ke pirthe akhi aser arep ke nangne. Jisu ke nanglining si nangji. Nangli nanglining chebor ponsi Jisu aphan hodai am boma. Nanglining arlo nangchingpusi, nanglining arlo Jisu aphan pu boma, bang-o nening arlo daksi nangdim do, nanglining kangsam, ning arong pen plengsetsi nangli Hemphu aphan ropo, Arnam anong kaiketa pathepo. Arnam ahirjume non labangso 2022 aningkan Jisu Khristo amahang kethek arni ahut Arnam ahirjume nangtum along pedodun nang. Amen.